بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Умдатул Ахкам чохь дара вай. Умдатул Ахкам чохь мархаш дуьйцуш дара вай, гӀолехь долу мархаш дуьйцуш. Тахана а марха кхаба ца магар дуьйцур ду вай цхьадолу дийнашкахь. Марха мегаш ца хилар дуй, наоборот. 195-гӀа долу хьадис ду. Бухари, Муслима шинне бартахь хилла хьадис ду, элира кхоьруш. Мухьаммад ибн Ӏаббадигара деана: سألت جابر بن عبد الله رضي الله عنه, Джабирга хаьттира ша: أنهى النبي صلى الله عليه وسلم عن صوم يوم الجمعة. И Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, и рузбан дийнахь марха кхаба ца магадина боху, бакъ дуй аьлла хаьттина цо цуьнга. Мага ца дора бохуш хазнера шена, иза бакъ дуй аьлла хаьттина цо. قال: نعم, бакъ ду, элира бах цо. وزاد مسلم: ورب الكعبة, аьлла дуй биира бах Муслим риваят чохь Джабиро, валлахи, валлахи аьлла, ورب الكعبة, оцу Каъбан Эланера дуй ма бу хьуна ша аьлла, дуй биира бах Джабиро, рузбан дийнахь марха кхаба мегаш ма дац аьлла. ТӀаккха иштта кхин цхьа риваят ю, яра цхьа хьадис дара шолгӀа дерг, 196-гӀа долу хьадис ду яра, Аби Хурайрас деана: سمعت رسول الله, яра Делан Элчанера шегара ду. Делан Элчано олуш ма хезира шена: لا يصومن أحدكم يوم الجمعة, аьлла. Рузбан дийнахь, пӀераскан де хуьлу иза, рузбан дийнахьа марха ма кхобийла аша, аьлла Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, элира бах. إلا أن يصوم يوما قبله أو يوما بعده. И шаьш кхаба а кхобуш делахь и рузбан ди, цул цхьа де хьалха цхьаъ кхобийла аша, я цул тӀаьхьа цхьаъ кхобийла аша, элира бах. И цхьа де выделить ца деш дуй? Я четверг, пятница цхьаьний кхобийла аша, я пятница, суббота цхьаьний кхобийла аша, аьлла Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, билгал дира бах и рузбан ди ша выделить дан мегаш ца хилар, и юкъера харжа а хаьржина, и рузбан ди харжа а хаьржина кхаба мегаш дац иза. Дукхахболу Ӏеламнаха макрух ду аьлла иза, нежелательно ду, хьарам ду ца аьлла, макрух, нежелательно ду иза. И рузбан ди выделять дар дуй. И тӀаккха, масалан, и рузбан ди вай долуш долу праздникашах праздник ду иза. Ӏийдаш дуй вай долуш долу, вай маса Ӏийд ду вай? Вай Ӏийдул-Фитра ду, Ӏийдул-Адхьа ду вай. ГӀурбан дийи, марх досту дийи. И кхоалгӀа долу вай Ӏийда, ерш шарахь цхьаъ хуьлуш ду, амма яра рузбан ди хӀора кӀирнахь догӀуш Ӏийд ду вай. Ӏийд лоруш ду иза. Ӏумар ибн Хаттаб сан вай кхоалгӀа долу Ӏийд ду иза аьлла. Иза вайн Ӏийд лоруш ду, Ӏийд дийнахьа, наоборот, самукъадала дезаш ду саги. Вовшах чу кхойкхуш, ара кхойкхуш, йоам юуш, кхидерг хуьлуш, сакъалуш, и тӀаккха марх кхаьбча настроение иштта ма ца хуьлий, марх кхобуча нах гӀийла хила, наоборот, Ӏибадата атмосфера хуьлу хьан цигахьа, самукъадала атмосфера ца хуьлу марх долчу хенахь. Цундела Делан Элчано я гӀурбан дийнахь ца магадина марх кхаба, я марх досту дийнахь ца магадина марх кхаба. Цу шинна дийнахь марх кхаба хьарам ду. Хьарам ду. Иза вай дуьйцур ду вай вукху хьадискахь. Амма вай хӀинца тахана дуьйцу дерг, иза рузбан ди ду. ПӀераскан дийнахь марх кхаба мегаш дац, выделить даш. Именно рузбан ди тӀе кхоччуш хьан цхьаболчара леладо иза. Рузбан ди деза ди ду бохуша. Дала ялсамани кхоьллина ди ду, Адам кхоьллина ди ду, къематди тӀедогӀур ди ду, и тӀаккха и деза ди ду бохуша, и деза ди ду бохуша, цхьаболчу наха иза цунаха Ӏибадат дан гӀерта. Дийнахьа, и дийнахьа, иза выделить дина, марханаш кхаба гӀерта цхьаболу наха, иза Делан Элчано магадина дац, и Делан Элчано айхьа кхаббани кхобуш иза хилахьа, я, масалан, цхьаболчу иза через день кхобуш волу неха, муха а дийча шин кӀирнахь цхьа оцу тӀе нислур ду иза, и рузба. И цундела, иштта кхобуш, и Ӏадат долуш кхобуш далахьа, галдаьлла хӀума дац иза. Масалан, четверг кхеби тахана, охкирна, суббота кхеби, иштта дӀадоьдуча шолгӀачу кӀирнахь по-любому пятница нисло цунна. ХӀунда аьлча ворхӀ де бен доцу цунна кӀирнахь. И тӀаккха, иштта кхобуш делахь галдаьлла хӀума дац. Но именно выделять даш пятница, выделять даш отдельно пятница кхаба мегаш дац. Иза Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, ма кхаба аьлла, вайн дина дала амр ду иза. Нахьи дина вайн Делан Элчано, ма кхаба, рузбан дийнахьа марх ма кхаба, иза мегаш дац шуна аьлла, и вай Ӏадат дац иза, и тӀаккха жуьгти хилла уьш, и шайн суббота выделять даш, цунах марх кхобуш, цундела даже суббота отдельно выделять даш кхаба мегаш дац вайна жуьгтех тар ца бала. Жуьгтех тар ца бала, иза деана ду Делан Элчангара, алейхиссалату вассалам, суббота выделять ма де аьлла, отдельно суббота выделять ма де аьлла. Пятница ма дарри, отдельно суббота выделять даш марх кхаба мегаш дац вайна. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.